Belanja keperluan kios dengan budget cuma 500 ribu bisa dapat apa aja, guys. Hai warga, kali ini sebelum ke Indogrosir, katong dua mau mampir dulu makan nasi padang, guys. Pilihan nasi padang yang katong mampir yaitu di Poka, di bundaran Poka, guys. Pasti kalian sudah tahu kan, guys? Seperti biasa, kemarin beta pingin diet, hari ini gagal diet. Dan ini sudah jadi rahasia umum para wanita-wanita gemoy kaya beta. Ya sudah, ya sudah, lanjut, guys. Dan ini bukan sulap, bukan apa, sudah sampai di Indogrosir. Dan pas kotong sampai, toko seng talalu rame, jadi lumayan lah ya, guys. Biasa tuh rame sekali, tapi kali ini seng talalu rame. Dan setelah itu kotong ambil troli, lalu kotong pi masuk belanja, guys. Sebelum itu kotong buka surat cinta dolo, ini dari Paksu. Ternyata isinya beli Daia, beli Rinso. Karena di sini beta pung kios masih kecil alias baru mulai, jadi beta belanja tuh sedikit-sedikit saja, guys. Ikut budget yang Bapak Daeng kasih, guys. Ini di bagian lorong persabunan, ini beta lanjut ke lorong terigu, guys. Dan guys, ini beta beli terigu yang biasa beta pung tetangga-tetangga yang baik hati ya, yang tidak punya rasa iri, beli terigu di beta, guys. Pokoknya toh, guys, tetangga pung keperluan tuh beta usahakan ada, guys, biar mereka beli di beta. Tapi kalau ada tetangga yang seng beli di beta, ya sudah, masing-masing punya rejeki kan, guys. By the way, guys, di sini beta baru ingat kalau beta seng bawa beta pung kartu member. Tenang, ada solusinya. Langsung OTW ka ruang informasi, lalu lapor, lalu dapat ini surat, lalu kasih ke kasir, guys. Seperti biasa, beta deg-degan. Kira-kira total berapa, e? Uang cukup ka seng, e? Itu pertanyaan yang di beta pung otak. Ternyata cuma 443. Alhamdulillah, dapat barang sebanyak ini. Lumayan lah ya, guys. Oke, guys, lanjut. Bukan sampai di situ saja, katong harus mandiri. Harus packing sandiri. Semua harus sandiri. Seng boleh manja. Manja itu hanya berlaku di depan suami, paham? Oke, lanjut. Katong gas lanjut untuk packing sampe selesai. Su abis packing, to, ha, angka sandiri. Ini kecil bagi Eba. Eba tuh su biasa. Eba tuh hidup su karas, guys. Jadi kalo angka begini tuh kecil. Sombong kali. Canda, guys, e, jang ambil di hati. Lanjut, katong ambil motor, lalu taruh di depan toko begini, lalu katong angka barang harus sekuat tenaga dengan cinta dan kasih sayang. Lalu angka-angka muka palang-palang. Itu, kasi maso satu, barang satu jatuh. Gitulah, guys, beta pung kerempongan setiap hari. Ada abang-abang baik ini, terima kasih ya, Abang Indogrosir. Oke, guys, mari cus kita pulang jua di katong pung rumah, guys. Ini beta pung teman Nanat ini, dia cuma tinggal di Poka saja. Sedangkan beta butuh 40 menit sampe di Laha. Luar biasa. Semoga, guys, beta pung lelah ini menjadikan poin-poin cuan. Amin. Yang berkah, amin, amin.